ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱦᱚᱨᱚᱵᱚᱨᱚ᱾ ᱴᱚᱴᱠᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱫᱚ ᱴᱟᱴᱠᱟ ᱜᱩᱲᱜᱩᱲᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱟᱹᱲ ᱛᱟᱞᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱫᱷᱟᱣ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱫᱟᱨᱮᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱟᱜ ᱮ ᱧᱩᱨᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚᱢ ᱠᱚᱢ ᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱳᱥᱚᱢ, ᱦᱟᱱᱮ ᱛᱟ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚᱴᱟ᱾ ᱦᱟᱭ, ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱨ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱯᱷᱟᱹᱜᱩ ᱠᱤᱥᱠᱩ, ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ ᱛᱟᱵᱚ, ᱟᱨ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱟᱛᱟᱝ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱠᱛᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ 11-12 ᱵᱟᱡᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱟ, ᱟᱨ ᱱᱟᱛᱮ ᱨᱮ ᱟᱞᱮ ᱡᱚᱴᱟᱣ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱟᱨ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ, ᱡᱚᱴᱟᱣ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱧᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱦᱮᱞᱳ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱧᱚᱜ ᱢᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱢᱮᱱ ᱯᱮ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲ ᱛᱮᱞᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱧ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱚᱨᱚᱡᱽ ᱢᱚᱱᱮᱛᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱟᱛᱟᱝ ᱛᱟᱞᱮ ᱯᱮ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱞᱮ ᱪᱮᱠᱟᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱞᱚ ᱯᱮ ᱥᱠᱤᱯᱟ, ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ, ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱢᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱡᱚᱢ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱩᱭ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱟᱥᱮ ᱱᱟᱥᱮ ᱯᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱷᱟᱣ ᱱᱩᱭ ᱥᱟᱶ ᱵᱞᱚᱜ ᱠᱚᱞᱤᱧ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱟᱢ ᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱚ ᱢᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱥᱮ? ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱚᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱡᱚᱢ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱹᱨᱫᱤ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱞᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱡᱚᱢ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱵᱟᱝ ᱪᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱣ? ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟ ᱥᱤᱡᱤᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱪᱮ? ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱢᱟ ᱵᱤᱞᱤᱜᱼᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱫᱤᱱ ᱢᱟ ᱵᱟᱭ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱵᱤᱞᱤ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱚᱴᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟᱞᱮ, ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱵᱤᱞᱤ ᱡᱚᱢ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱵᱤᱞᱤ ᱢᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱮᱢ ᱡᱚᱢ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱢᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱟᱫᱚ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱟ, ᱟᱞᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱞᱩᱡᱚᱜ ᱢᱟ ᱚᱱᱠᱟ᱾ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱫᱚ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱟᱭ ᱪᱤᱠᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱠᱛᱚ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱞᱟᱡ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱰᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱞᱟᱡ ᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱡᱚᱴᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱡᱚᱴᱟᱣ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱧᱚᱜ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱵᱟᱹᱭᱦᱟᱹᱲ ᱠᱚᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱥᱴᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱚᱞᱨᱮᱰᱤ ᱮᱨᱚᱜ ᱫᱤᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱞᱨᱮᱰᱤ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱚ ᱛᱚᱲᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱮᱥ ᱢᱟ ᱫᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱚᱢᱵᱷᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚᱭ ᱟᱠᱟᱞ ᱜᱮᱭᱟ, ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱟᱞᱮ ᱱᱮᱥ ᱫᱚ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮᱭᱟ, ᱜᱚᱴᱟ ᱜᱮ ᱵᱩᱨᱩ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱚ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱡᱟᱨᱟᱞ ᱡᱟᱨᱟᱞ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱠᱩᱫ ᱵᱤᱞᱤ, ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱵᱤᱞᱤ ᱟᱨ ᱩᱞ ᱵᱤᱞᱤ ᱡᱚᱢ ᱢᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱚᱡᱟ ᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱤᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱞᱮ ᱵᱟᱛᱟᱣᱮᱫᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱜᱮᱭᱟ, ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱫᱟᱜᱽ ᱜᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱮᱥ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱚᱢᱵᱷᱟᱵᱚᱱᱟ ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱩᱫ ᱫᱟᱨᱮ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱨᱮᱢᱲᱮ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱠᱩᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱮ ᱵᱤᱞᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱵᱤᱞᱤ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱠᱩᱫ ᱫᱚᱠᱚ ᱡᱚᱢᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱞᱟᱡ ᱨᱮ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱩᱫ ᱫᱟᱨᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱩᱫ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱜᱮᱞᱮ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱟᱞᱮ ᱠᱚ ᱛᱤᱭᱩᱜᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱩᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱢᱮ᱾ ᱥᱩᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱩᱫ ᱵᱤᱞᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱠ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱨᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱷᱚᱯᱮ ᱛᱷᱚᱯᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱡᱚ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱜᱮ᱾ ᱠᱩᱫ ᱵᱤᱞᱤ ᱫᱚ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱵᱤᱞᱤ ᱫᱚ ᱟᱨᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱰᱟᱭᱞᱚᱜᱽ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱦᱟᱯᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱚᱛᱮ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱮ, ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱥᱮᱫ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱜᱟᱰᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚ, ᱜᱟᱡᱟᱲ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱜᱟᱡᱟᱲ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱜᱟᱰᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱰᱷᱚᱰᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱜᱟᱹᱰᱭᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚᱪᱮᱞ ᱞᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ ᱜᱟᱰᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱫᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱛᱮ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱤᱡ ᱠᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱯᱮ ᱫᱟᱹᱲᱦᱤ ᱠᱚᱧ ᱚᱪᱚᱜ ᱞᱮᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱫᱟᱨᱮ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱭ ᱥᱤᱛᱩᱝᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱫᱟᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱰᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱟᱯᱮ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ ᱛᱟᱞᱮ, ᱚᱱᱮ ᱤᱱᱥᱴᱟᱜᱨᱟᱢ ᱥᱴᱟᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱛᱟᱞᱮ, ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱚᱜᱮᱫᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱚ, ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱛᱟᱞᱮ ᱠᱤᱱ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱫᱟᱨᱮ᱾ ᱵᱷᱚᱬᱡᱟ, ᱵᱮᱥ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱵᱤᱱ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨᱟᱢ ᱥᱮ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱵᱤᱱ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱫᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱮ ᱠᱟᱨᱛᱤᱠ, ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱧᱚᱜ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱟᱨᱟᱢ ᱥᱮ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱢᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱟᱥ᱾ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱜ ᱴᱷᱟᱹᱣᱠᱟᱹ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱫᱷᱚᱨᱟ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱨᱤᱥᱤᱵᱷ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱟᱹᱨᱩ᱾ ᱵᱷᱚᱬᱡᱟ, ᱦᱟᱭ ᱧᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱤᱱ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ? ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱡᱚᱢ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱩᱨ ᱥᱩᱯᱩᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱯᱨᱚᱥᱤᱫᱷᱚ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱵᱤᱞᱟ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱜᱮᱞᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱤᱵᱤᱞᱟ ᱛᱚ᱾ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱫᱟᱨᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱰᱷᱮᱨ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱟᱢᱮᱢ ᱡᱚᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱦᱟᱯᱮ, ᱚᱱᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱤᱱ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱨᱮ ᱵᱤᱡᱤ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱜᱚᱝᱠᱮ, ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱧᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱭ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱛᱟᱨᱮ ᱰᱟᱝᱨᱟ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚ᱾ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱠᱚ ᱫᱟᱬᱟᱱᱟ ᱛᱚ ᱰᱟᱹᱝᱨᱤ ᱠᱚ, ᱵᱟᱪᱮ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱧᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱟᱨ ᱦᱩᱲᱩ ᱠᱚ ᱛᱚᱲᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱞᱮᱵᱮᱫᱟ ᱛᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱳᱭ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱠᱤᱱ ᱫᱮᱡ ᱮᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱠᱤᱱ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱠᱮᱫ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱧᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱦᱟᱯᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱞᱮ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱛᱷᱚᱯᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱭ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱥᱩᱞ ᱩᱥᱩᱞ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱚ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱮ ᱡᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚᱢ ᱥᱚᱢ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱛᱷᱚᱞᱟ ᱞᱮ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱛᱮ ᱫᱟᱜ ᱦᱚᱸᱭ ᱩᱱᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ, ᱠᱟᱹᱡ ᱠᱟᱹᱡ ᱮ ᱦᱩᱰᱩᱨᱮᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱦᱚᱨᱚᱵᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱴᱟᱴᱠᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱫᱟᱜ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱹᱲ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱠᱚᱢ ᱥᱚᱢ ᱞᱮ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱰᱷᱮᱨ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱰᱷᱮᱨ ᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱪᱟᱠᱷᱟ ᱵᱤᱰᱟᱹᱣᱟ, ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ᱾ ᱵᱷᱚᱬᱡᱟ, ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ? ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ? ᱦᱚᱸ᱾ ᱛᱟᱵᱚ ᱤᱧ ᱪᱟᱠᱷᱟ ᱧᱚᱜᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚ, ᱮᱠ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ᱾ ᱟᱫᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱥᱚᱢ ᱞᱮ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱮᱱᱟᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱛᱮ ᱫᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱚᱢᱵᱷᱟᱵᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱ ᱟᱲᱟᱝ ᱜᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱩᱰᱩᱨᱮᱜᱼᱟᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱩᱱᱟᱹᱣᱮᱜᱼᱟᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱟᱜ, ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱵᱚᱨᱚ ᱜᱮᱞᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱞᱮ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱥᱩᱞ ᱩᱥᱩᱞ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱭ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱚᱢ ᱥᱚᱢ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚᱞᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭ ᱦᱚᱨᱚᱵᱚᱨᱚᱭᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱠᱚᱢ ᱜᱮᱞᱮ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱟᱹᱴᱤᱧᱮᱜᱼᱟ ᱞᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱠᱚᱢ ᱵᱮᱥᱤ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱞᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜᱮ ᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚᱢ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱞᱤᱢᱤᱴ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱩᱭ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱤᱧ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱟᱵᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱨᱟ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ᱾ ᱠᱚᱢ ᱠᱚᱢ ᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨᱤᱧ ᱠᱚᱢ ᱮᱱᱟ ᱪᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱡᱚᱢ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱭᱟ? ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚᱢ ᱥᱚᱢ᱾ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ, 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 ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱟᱞᱮ ᱦᱩᱰᱩᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱦᱚᱨᱚᱵᱚᱨᱚ᱾ ᱫᱩᱨᱜᱟ ᱥᱛᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱴᱟᱴᱠᱟ ᱜᱩᱲᱜᱩᱲᱤ ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱫᱷᱟᱣ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱫᱟᱨᱮᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱟᱜ ᱮ ᱧᱩᱨᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚᱢ ᱠᱚᱢ ᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱳᱥᱚᱢ, ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚᱴᱟ᱾ ᱦᱟᱭ, ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱵᱚᱨᱚ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱞᱮ ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱡᱟᱹᱲᱤ ᱦᱚᱭ ᱦᱩᱰᱩᱨᱮᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱵᱚᱨᱚ ᱢᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ, ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱟᱱᱰᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱞᱮ ᱵᱚᱨᱚᱭᱮᱱᱟ, ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱞᱮ, ᱠᱚᱢ ᱥᱚᱢ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱫᱚᱞᱮ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ᱾ ᱰᱟᱠᱛᱚᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ? ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱚᱢ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱞᱮ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱮᱱᱟ, ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱥᱟᱰᱮ ᱮᱱ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱠᱛᱚ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱠᱚᱢᱮᱰᱤ ᱪᱮ ᱢᱚᱡᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱞᱟ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱮᱠᱟᱭᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱩᱱᱟᱹᱣ ᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱦᱚᱨᱚᱵᱚᱨᱚ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱚᱠᱛᱚᱭ ᱦᱩᱰᱩᱨ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱨ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱤᱧ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱟᱛᱮ ᱩᱱᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱨᱩᱵ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱭ ᱫᱟᱜ ᱮ ᱩᱱᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱩᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ, ᱜᱚᱰᱟ ᱥᱩᱨ ᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱦᱟᱸᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱜᱚᱰᱟ ᱫᱚ ᱥᱠᱩᱞ ᱜᱚᱰᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱵᱚᱞ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱟᱫᱚ ᱦᱳᱭ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱢᱚᱥᱴᱚ ᱛᱮ ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱚᱢ ᱥᱚᱢ ᱤᱱᱟᱹ ᱜᱮᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱧᱚᱜ ᱞᱮᱜᱮ ᱛᱟᱵᱚ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ? ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱦᱮᱲᱮᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱟᱨᱛᱤᱠ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱟᱨᱛᱤᱠ ᱥᱴᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱠᱚᱝᱜᱨᱮᱥ ᱱᱮᱛᱟ ᱨᱟᱦᱩᱞ ᱜᱟᱱᱫᱷᱤ᱾ ᱱᱮᱛᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱨᱟᱦᱩᱞ ᱛᱟᱭ ᱧᱩᱛᱩᱢ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱤᱞᱤ ᱵᱷᱚᱬᱡᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ? ᱢᱤᱥᱴᱟᱨ ᱪᱟᱴᱮ᱾ ᱢᱤᱥᱴᱟᱨ ᱨᱳᱱᱟᱞᱰᱳ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱞᱮᱭᱟᱨ᱾ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱞᱮᱭᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱯᱞᱮᱭᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟᱦᱟᱸᱰᱮᱨ ᱜᱮᱞᱮ ᱪᱟᱢᱯᱤᱭᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱨᱟᱭᱤᱡᱽ ᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ 100 ᱠᱮᱡᱤ, 1 ᱠᱩᱭᱤᱱᱴᱮᱞ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱱᱩᱭ ᱠᱷᱮᱞ ᱞᱟᱜᱼᱟᱭ ᱛᱟᱵᱚ, ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱵᱮᱠ ᱨᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱚᱸ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱹᱨᱩ ᱞᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱮᱫᱼᱟ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱧᱚᱜ ᱞᱮᱜᱮ ᱵᱚ, ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ᱾